Lu 25 d'abrili no è isthaddu assai gentili lu sindagu sassaresu, Pirredu zi à offesu, da ch'eni tancaddu lu pusthali di lu Parazzu Ducari, la curona resa fora e lu manzanu a la bonora zi l'ani intraddu affuttaddi cu li brazzi paraddi. Vuriani sabé la rasgioni da lu sindagu affrisciadori, chena gabbu e chena cori, lagheni fora lu riggimentu chi dubia fà l'incurunamentu, cu l'isthendari e la bandera ani aisittaddu finza a sera. Nisciunu l'à ripaimiaddu chisthu sindagu maraddu, cun criteriu e bon rasgioni, giornali, radiu e televisioni. L'ani posthu a firi e a sesthu e a la berlina a murru pesthu. È una vaglogna pa la ziddai, no dubia suzzidì mai e mai. Ipiremmu chi si sia pintiddu e ripìglia lu so' dori minuddu e dumandi ischusa inginucciaddu, più poggu d'un raiu faraddu. L'abi torra casgiu cottu a fozza di quattru e quattr'ottu, à pigliaddu un bedd'assusthu da Antoni Favarrusthu e da li zittadini sassaresi, sempri attenti e mai arresi.